Doosɗe nguurndam aadee, les piliers de la vie humaine, jeyanooma e ngoƴaaji ɓurɗi tampinde miijiyankooɓe winndere ndee, yiɗde humpitaade puɗfuɗe neɗɗo. Annduɓe heewɓe yeddalankooɓe ndokkii heen jiyannde mumen, ɓe koddiri no winndere woodiri e ŋeeŋɗam ɗam neɗɗo ne, ko e ndiin mbaadi tan hoɗori aduna, walla winndere ummaaki hay nokku, yiya tan ina darni koyɗe muuɗum ɗiɗi, ina yaha e haajuuji mum. Won e miijiyankooɓe, oɗon njaafoo, waɓe no Darwin en, baaba miijiyanke e ganndal waylo waylo, hono le père de la science de l'évolution, mbii neɗɗo ummii ko e waandu. Ko, kono e ndiin iwdi, hay so gooŋɗinanooma ne, ina janngee e nder yogay janngirɗe hannde, nde yedditaama jedditagol musngol. Ko goonga, waylo waylo woodi e tagoore teeŋti e neɗɗo, sabu enen e koye men eɗen nganndi mawɓe men adiiɓe ɓe, eɗen ceerti e maɓɓe to bannge semmbe e darnde e hattan. Ɗum kadi haawnaaki nde tawnoo ngonka nguurndam maɓɓe e taariindi ñaaɗndi ndi ɓe nguurnoo e mum ndii ina naamndinoo ɗum. Mbele eɓe mbaawa wuurde nguurndam njaadunooɗam e jamaanu maɓɓe, jamaanu ndool-ndoolaagu? Ngarten e tiitoonde yummaare yeewtere men yowitiinde e puɗfuɗe neɗɗo haa e joofirde mum. Ko ɓuri heen laaɓde e foftinde ko, ko ko diineeji kammuyankooji kaali heen ko, hono neɗɗo ko tagoore Alla, wonaa tagoore neesuyankoore, hono no annduɓe yeddalankooɓe mbiyata, ina ngarnira ɗum ni. Alla haaɗaani tan e wiyde en ko kañum tagi en, alaa, o fawtanii en heen anndinde en iwdi men. O wi e deftere makko teddunde nde, "Khalaqnaakum min salsaalin kal fakhaar." Hono min tagi on e hollalde hoññere. Waɗde neɗɗo ko e ɓakkere tagaa hono leydi. Caggal ɗuum, fittaandu sooraa e mayre woni neɗɗo denndinɗo ɓanndu hono ɓakkere nde e leydi ndi. Ko kayru fittaandu ndu rokki neɗɗo jimme mo heɓtinirtee, wallitta ɗum kadi, walla wallita ɗum kadi e yahde e ngoɗelaaji mum. Ndu woni tagaandu e mbaadi ɓurndi ŋarɗude e ittude e waawde humtande neɗɗo haaju mum, sabu jogaade ɗum juuɗe e koyɗe, haa e cohirɗe goɗɗe ɗe, tergal heen fof fotondiri, tolnondiri e funeere mum. Khalaqa fa sawwa. Taaree Allah ñeeñɗuɗo, jom ñeeñal ceeŋgal aada. Joomiraaɗo haaɗaani e tagde neɗɗo e mbaadi mum njimmulinndi, kono o soor e jimme he fittaandu. Ɗum laatii tagoore wuurnde, hono no kala ko wuuri ni. Ko ɗaam nguurndam rokki neɗɗo tinɗe, kono ɗam yiyotaako, memotaako, waɗde anndaaka ɗo heedi e ɓanndu, walla tawa ko ko fiiltii ndu. Sabu kala ɗo memaa e mayru, so ɗuum ko ko jibinta weltaare walla muusalla, ndu tinat. Ina gasa tawa ɗee geɗe ɗiɗi dentuɗe ɗo, tuugaade e ganndal guurdiwal hono science de la vie, woɗɓe ɓeyda heen e de la terre, kala ko tagaa sooraa fittaandu e renndi doosɗe nguurndam, e renndi yiɗde, hatojinde e ñaamde e yarde e ɗaanaade e resde, e sifaa kuuɓal wuurde e maayde. Waɗde tagoore waawata ɗoftaade tan ko yaadu aduna, neɗɗo waawaa leeltinde yaadu jamaanu, waawaa kadi juutnude ɗum, hono no aaya Qur'aana o arniri ɗum ni. "Iza jaa ajaluha la yastaqdimunaha wala yasta'khirunaha." Et toutes les créatures se plient à cette logique-là. E ɗee doosɗe nguurndam, yimɓe e kala ko wuuri potee ɗoftaade doosɗe nguurndam, potee ɗoftaade doosɗe nguurndam. Ko ɗum saabii Allah ina siftina en wonde tagooje keddiiɗe, kañje fof, ko ɗe yeru no men ni, umamun mislukum. Haa ɗo ko enen e majji, wa enen e majje, walla tagooje ɗe enen e majji ndenndi fof, ceertoyɗen e majji. Ko hakkille mo Allah rokki en yo en mballitoro e eeltirde winndere, geɗel e keeriiɗe makko, o rokki ɗum neɗɗo, tawde o waɗi ɗum tagoore nde o ɓuri teddinde e kala ko tagi, sabu tagooje keddiiɗe ɗe miijotaako coot. Sabu hakkillaaji mumen timmaani, hay waandu e ƴoƴje to Darwin wiyatnoo neɗɗo ummii to, feccinaani yettaade neɗɗo e ƴoyre. Neɗɗo, hakkille mo rokkaa o, ko kanko o faggortoo gannde e sifaaji mum, doosɗe njuɓɓudi nguurndam gila e renndo haa e diine e peeje faggudu nguurndam. Waawde waɗde, itta watta, yeru no Allah nii, sabu neɗɗo, Allah ko ko rokki ɗum yoga e baawɗe mum, tuma nde waɗi ɗum lomto mum e dow leydi. Ko hakkille woni njooɓaari neɗɗo, ndi huutortoo ñawndirde kala ko tihri ɗum e dow leydi, e nder daawal njuuteendi nguurndam makko, walla nii haa to aduna waawi haaɗoyde fof. Hakkille, njeñcudi mum ina waawi jokkude e nafde winndere caggal nde jimme o wonti ƴiye dappuɗe. Wa fiha nu'idukum. Sabu ɓanndu ndu ko ko happanaa lajal, kono ko soomode e mayru ko, walla ko soomode e mayru ko en njiyataa ko, hono fittaandu, ɗum hootata ko to mbirniindi jom binnde haa lajal innangal. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Njeñcudi hakkille ina joganii neɗɗo ngartameeje tati. Go'o, moƴƴinde nguurndam neɗɗo gila ina wuuri. Ɗiɗi, njeñcudi hakkille nafa heddiiɓe e aduna ɓe haa nde leydi tagga ɓara. Tati, ko gollorinoo hakkille o ganndal, o naatira ɗum aljanna, sabu Joomiraaɗo wi'i e jewte mum ceniiɗe ɗe, hono hadiis qudsi, ko: "Nganndee kam ko adii nde ndewoton-mi, so on nganndaa kam ko adii nde ndewoton-mi, holno ndeworaton-mi?" Tawde ko hakkille moftata ganndal, te ganndal ko kañum woni neema keewɗo faayiida mo Allah rokki neɗɗo, mo nafoore mum siilataa. Ko ɗum waɗi, eɗen foti sinkirde e suɗirde hakkillaaji Allah rokki en ɗi, hay so ko seeɗa e ganndal. Yaama joo, oo ɗo taara yirillo mo mbaɗɗen e laɓɓinde ngonka aade e nder ko renndi e kuuɓal tagooje, e ko heertani ɗum kañum tan e neema mo Allah rokki ɗum, tawi rokkaani ɗum hay tagoore wootere, ma wonan en fitirla e ɓurde faamde hol enen. Ko ɗo Allah mballintoɗen to arwannde, to wattannde, yo ɓeydu en ganndal, hono no lunnginiri ɗum annabiijo makko Muhammad. Dental galle Maama Lamin, hooreejo Samba Hawli, kuɗol Amadou Tijani Sidi Bintou Cherif, winndiyanke. Musidɓe tedduɓe, on njaaraama e kettogol mon. Yo Allah rokku en faamde, nande, huutoraade. Rokka en kadi ñallude e jam, hiirde e jam, e waalde e jam.